म्हारे दो बुजुर्गां में, दो बुढ़े आदमियां में शर्त लाग्गी। एक कह मैं स्याणा, दूसरा कह ना मैं स्याणा। अब दोनवां में शर्त लाग्गी, गुत्थमगुत्थ हो गए। वो कह मैं स्याणा अर वो कह मैं स्याणा। अब न्यू को, "भाई, एक काम करो, फैसला न्यू होगा कुण स्याणा, दिल्ली आली बस में बैठ लेओ और जो बिना टिकट लिए, बिना पीसे दिए दिल्ली चल्या जावे, वो स्याणा।" एक आगे तै चढ़ लिया, एक पीछे तै चढ़ लिया। अब थोड़ी देर में पहले आले बुड्ढे कन आया कंडक्टर, न्यू को, "ताऊ, टिकट काट, टिकट।" अब ताऊ नै दिमाग लगाया, कंडक्टर नै देख के न्यू को, "रे रामफल, पिछाण्या नी भाई, रे मैं तेरा ताऊ।" अब कंडक्टर सोच ग्या, यो मक्खन लगा रह्या है। न्यू के, "टिकट काट तू, टिकट।" अब न्यू के, "भाई, एक बात बता, जै इस बस में तेरी भाण बैठ ज्या, तो उसते टिकट लेवैगा?" कंडक्टर बोल्या, "ना ताऊ, टिकट के, उसनै तो 11 रुपये भी दूंगा मान सम्मान के, चाह भी प्याऊंगा, केले भी दुआऊंगा।" अब ताऊ बोल्या, "भाई, एक काम कर, तू चाह की भी टाल कर, केला की भी टाल कर, 11 रुपया की टाल कर, अर टिकट छोड़ दे, न्यू सोच ले तेरी भाण बैठगी थी।" अब कंडक्टर नै सोची, "यार, जब ताऊ भाण ही बन गया, चाल आगे नै, के टिकट लेवैगा।" अब सरकता सरकता उस दूसरे बुढ़े धोरै आ लिया। उसते बोला, "ताऊ, टिकट काट।" न्यू क, "भाई, टिकट मैं भी नी दूं।" न्यू क, "क्यूं?" न्यू क, "तनै उसकी टिकट नी ली।" न्यू क, "वो भाण बन गया, न्यू टिकट नहीं ली।" तो न्यू क, "भाई, टिकट तो मैं भी नी दूं।" न्यू क, "क्यूं?" न्यू क, "न्यू सोच ले, तेरी भाण गैल तेरा जीजा भी बैठ गया था।" न्यू तो बुजुर्गां की सी बात। वो एक बार एक ताई मूंधी हो री, जो किलोमीटर आला पत्थर नी होया करता, उसकै आगै मूंधी हो री, फील चढ़ा राखे, पतासे चढ़ा राखे, नारियल फोड़ राखे, अर बावली हो री, "ओ बाबा, बचा ले, तू ही रक्षा करेगा।" मैं गया, मखा, "ताई, क्यूं जुलम ढा री है?" न्यू को, "बेटा, हाथ जोड़ ले, ओ बाबा है।" मखा, "ताई, बाबा कोन्या है, ओ पत्थर है।" बोला, "पागल, न्यू बता, इस पर पढ़ के, के लिख राखे?" मखा, "ताई, इस पर न्यू लिख राखे है, बहरोड़ 10 किलोमीटर।" न्यू क, "देख ले, है नी बाबा, उरे बैठे बैठे बता दी बहरोड़ कितनी दूर है।" इतनी भोली ताई। वो एक बार एक छोरे की मम्मी उसनै डाक्टर धोरे लेगी। छोरा जमा पतला, इतना पतला, उसके न्यू आंख लगा के देखा, आर पार दिख जा, इतना पतला। लेगी डाक्टर धोरे, न्यू, "डाक्टर साहब, इसकै ना घी लागता, ना दूध लागता, ना बादाम लागते, ना च्यवनप्राश लागता है। डाक्टर साहब, इसकै के लागेगा?" डाक्टर बोल्या, "इसनै घर ले जाओ, इसकै दाग लागेगा।" आइए, एक भजन सुनाऊंगा आपके बीच में, और भजन भी बहुत बढ़िया बताया लोगो। अभी रक्षाबंधन का हमारा त्योहार गया है। बताया के आज की डेट में रक्षाबंधन आप भी मना रहे हो, हम भी मना रहे हां, सब मना रहे हां, लेकिन रक्षाबंधन सर्वप्रथम किसने मनाया? किसने किसके राखी बांधी? क्यों बांधी? लोगो, भजन एक, लेकिन भजन में न्यू बता दूंगा अक पहली राखी किसने किसके बांधी, क्यों बांधी, दूसरी किसने किसके, तीसरी किसने किसके। एक बार जोरदार ताली बजा के आशीर्वाद दे दो। आइए। अरे भारत भूमि है ऋषि मुनियों की, अरे ऋषियों की संतान आड़े। ओए भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। हमारी भारत भूमि है ऋषि मुनियों की, ऋषियों की संतान अड़े। भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। ओए होए, ओ छोरे। मारोगे? के भारत भूमि ऋषि मुनियों की, शुद्ध मिलते संस्कार अड़े, और भाई भाण की खातर रक्षाबंधन के त्योहार अड़े। और आदरणीय हमारे भाई सत्यवान डेरी गंडाला 100 रुपए से मान सम्मान करते हैं, तहे दिल से धन्यवाद। पहली बात हम बताया के पहली राखी किसने किसके बांधी। लोगो, एक राजा बलि नाम का राजा होया, 101 यज्ञ संपूर्ण कर लिए, स्वर्ग का राज पाणा चाहा तो विष्णु भगवान ने उस टेम एक अवतार धार्या जिसका नाम था बावन का अवतार। बौने का रूप धारण कर लिया, मात्र 2-3 फुट की हाइट बना के, सन्यासी का रूप धारण करके अर राजा बलि के दरवाजे पै आके अलख जगा दी। राजा बलि बाहर आए, न्यू को, "मांग महात्मा, क्या मांगते हो?" सज्जनों, विष्णु भगवान जो कि बावन के अवतार में थे, न्यू कह दी, "महाराज, ज्यादा कुछ नहीं, मनै अपणे राज में तीन कदम धरती दे दे, तीन कदम।" सज्जनों, न्यू बोल्या राजा बलि के, "पागल महात्मा, जहां तक सूर्य की किरण नहीं पहुंचती, वहां तक इस राजा बलि का राज है। जा, जड़ै ते तेरी इच्छा, ओड़ै ते तीन कदम नाप लिए, ले लिए।" लोगो, विष्णु भगवान थे, एक कदम में पूरी धरती नाप दी, दूसरे में पूरा आकाश नाप दिया। न्यू बोल्या, "तीसरा कड़े धरूं?" न्यू को, "मेरे सिर पै धर दे।" तीसरा सिर पै धर दिया, पाताल लोक में लेके आ ग्या। पैरां में पड़ ग्या राजा बलि बावन भगवान के। न्यू को, "महाराज, तू कोई मामूली आदमी कोन्या, असली रूप दिखा।" अपणा असली रूप दिखाया तो लोगो, विष्णु भगवान न्यू बोल्या के, "राजा बलि, तनै 101 यज्ञ संपूर्ण करे, मैं तेरे तै भोत खुश हूं। पाताल लोक का राज दिया तेरे तै आज के बाद में।" अर न्यू कह दी, "और कुछ मांगणा चाह तो मांग ले।" सज्जनों, राजा बलि हाथ जोड़ कै न्यू बोल्या कि "महाराज, ज्यादा कुछ नी, मैं जब भी अपणे महल का गेट खोलूं, मन्नै सबते पहल्या आपके दर्शन हों।" सज्जनों, वचन दे दिए थे विष्णु भगवान ने। चार महीने तक द्वारपाल बण के रह्या विष्णु भगवान राजा बलि का पाताल लोक में। उस बीच जब ये देव सो ज्या हैं, कोई शुभ काम नहीं होता। देव क्यूं सोवैं, उन नै नींद नहीं आती, क्योंकि विष्णु भगवान पाताल लोक में थे। अब विष्णु भगवान की वा घरआली लक्ष्मी मैया डोले ढूंढती, स्वामी कड़े गए। नारद मुनि कन आई, न्यू को, "महाराज, स्वामी कित हैं?" ब्रह्म कुटी ते दिखाई, न्यू को, "देख, वो खड़्या द्वारपाल बण्या।" न्यू को, "महाराज, छुटा के ल्याण का कोई राह बताओ।" तो सज्जनों, नारद ने बताई के "लक्ष्मी, और कोई उपाय कोन्या, जाके अर राजा बलि नै भाई बना ले, राखी बंधवा ले।" तो सज्जनों, लक्ष्मी गई, जाके भाई कह के राखी बंधवाई, फिरौती में अपने पति नै मांग लिया। लोगो, पहली राखी राजा बलि कै लक्ष्मी नै बांधी थी, जब ते रक्षाबंधन चाल्या। के लिखा पहली बात में? और छोटे बच्चे की रागणी पर खुश हो करके भाई बलदेव पहलवान, सुधीर पहलवान काकर दोपा से, भाई टिंकू पहलवान बावल से, तीनों 1100-1100 रुपए दे रहे हैं और फोन पे वीडियो कॉल पे बोल दिए, सुबह दे देंगे। धन्यवाद भाई। ओए पावन के पग नीचे दबके, पावन के पग नीचे दबके। राजा बलि पाताल गया। गया। देख के भक्ति राजा बलि की, विष्णु का दिल हार गया। पाताल लोक का राज दिया खुद, विष्णु बन द्वारपाल गया। गया। लक्ष्मी का भाई, लक्ष्मी का भाई बलि बना जब, रक्षाबंधन चाल गया, रक्षाबंधन चाल गया। भाई बहन का किसने बांटा? ओए भाई बहन का किसने बांटा? पूरा से अधिकार अड़े। और भाई बहन की खातर रक्षा बंधन का त्योहार। भाई बहन की खातर रक्षा बंधन का त्योहार अड़े। पहली राखी लक्ष्मी ने राजा बलि के बांधी, दूसरी राखी महाभारत में तो जिक्र करया कवि ने कि शिशुपाल की श्री कृष्ण भगवान ने 101 गलती माफ कर राखी थी। अर न्यू कह दी, शिशुपाल, जिस दिन 101 गलती तै ऊपर तेरी गलती हो जाएंगे, उस दिन तेरी नाड़ तार दूंगा। गलती होगी लोगों, द्रौपदी ने अपनी साड़ी पाड़ी, पाड़ के चीर बांध्या। उसी टाइम श्री कृष्ण भगवान सिर पर हाथ धरकर द्रौपदी कै न्यू बोल्या कि मेरी बाण, जिस दिन तने तेरे इस भाई की जरूरत हो, आंख मीच के याद कर लिए, खड़्या पाऊंगा अर तेरी रक्षा करूंगा, वचन दे दिए। होया भी न्यूए। जब कौरवां ने वा साड़ी पाड़ी, साड़ी खींची, तो लोगों, वा द्रौपदी का जो ब्याज था उस चीर का, वो ब्याज समेत चीर बढ़ाण का काम करया था। लोगों, इतना पवित्र बंधन है भाई बाण का। के लिखा दूसरी बात में कैसे? और इस रक्षाबंधन भाई बहन की रागनी पर खुश होकर के, इस भजन पर खुश होकर के परम आदरणीय बड़े भाई राजाराम एडवोकेट साहब 1100 रुपए इस बच्चे को देते हैं। एक बार जोरदार ताली मार दो उनके लिए। और सज्जनों, बड़ी बेहतरीन बात है, ये ध्यान से सुनने की बात है। कई भाइयों को, बहनों को नहीं पता कि रक्षाबंधन मनाते क्यों हैं। सच्चाई है ये। पहली बात में बताया कि विष्णु भगवान की जो पत्नी लक्ष्मी थी, राजा बलि को राखी बांध के भाई बनाया। और द्वापर युग की बात अब बताने जा रहा है और कलयुग की बताएगा। और आखिरी कली में तो कवि ने तोड़ कर दिया। बड़ी अच्छी रागनी है, अच्छी लग रही हो तो जोरदार ताली बजा दो बच्चे की। भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना भुलाना, ओ भैया मेरे। श्री कृष्ण ने शिशुपाल का, श्री कृष्ण ने शिशुपाल का करना चाहा जब संहार, तर्जनी उंगली जख्मी होगी, खूब बही खून की धार। द्रौपदी ने फिर साड़ी फाड़ी, तुरंत करया उसका उपचार। श्री कृष्ण ने वा राखी समझी, खूब निभाया उसका प्यार, खूब निभाया उसका प्यार। लाज बचावणे आते प्रभु, लाज बचावणे आते प्रभु, लेकिन अवतार अड़े, भाई बहन की कर रक्षा बंधन के तू। हो, भारत भूमि ऋषि मुनियों की, ऋषियों की संतान अड़े, भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के तू आरड़े। और तीसरी कली आपके बीच में सुनाऊं, उसते पहले एक चुटकला याद आग्या छोटा। वो एक बार म्हारे गंडाला तै श्योराम भगत जी बैठे हैं, इन्होंने बताया था ये चुटकला। एक बार एक बस में अपने गांव का ताऊ बैठ गया, भगत जी जिसा, श्योराम भगत जी जिसा गांव का ताऊ बैठ गया। अब बैठ तो के गया यार, दिल्ली था, दिल्ली आली बस में, डीटीसी बस में बैठ्या। अब थोड़ी देर में वो कंडक्टर आया अर ताऊ भगत जी की बगल में दो लेडीज बैठी, एक न्यूनै अर एक न्यूनै, बीच में भगत जी बैठ्या। अब वो कंडक्टर आया, आके एक लुगाई ते टिकट मांगी। नुक हां जी, बहन जी, कड़े जाओगी? नुक भाई, एक टिकट कमला नगर की दे दे। अब दिल्ली में नाम इसे ही हैं, ज्यूकर आदमियां के, लुगाइयां के नाम होया करे जगहां के। नुक भाई, एक कमला नगर की दे दे टिकट। पाड़ के फर्र देसी दे दी। दूसरी तै मांग्या, नुक हां जी, आप कड़े जाओगी? नुक मेरे ते कृष्णा नगर की दे दे। कृष्णा नगर की भी दे दी। अब भगत जी बैठ्या बैठ्या सोचे, तेरी भाण का, आड़े टिकट नाम ते मिलती दिखे। अब वो भगत जी धोरे पहुंच्या, नुक हां जी, कित जागा? नुक एक टिकट तू श्योराम की दे दे। अब कंडक्टर चक्कर में, यो कित पड़्या है भाई श्योराम? नुक हां जी, ताऊ जी, यो श्योराम कित पड़्या करे? नुक यो बैठ्या कमला नगर की जड़ में। न्यू भी हो जाया करे। तीसरी बात में के लिख्या, के बताया? और तीसरी बात, कलयुग में किसने किसके पोंहची बांधी, ये बात बताने जा रहा है। इस रागनी पर खुश होकर के भाई मनोज झारोड़ा, इनकी माताजी सावित्री देवी जी बैठी, 500 रुपए आशीर्वाद देती है। एक बार जोरदार ताली मार दो, माता जी का बड़ा बड़ा धन्यवाद। लोगो, चित्तौड़ की एक राणी होई जिसका नाम था करमवती। करमवती के राज पे बहादुर शाह नाम के राजा ने घेरा दे लिया। घबरा गी राणी, लुगाई की जात थी, उस टाइम चिट्ठी लिखी किसको? हुमायूं को। और चिट्ठी में राखी भेज दी, नू कह दी, "मेरे भाई, मेरी जान बचा, मेरी लाज बचा।" सजनो, के कहाणी बनी, के लिखा तीसरी बात में। चित्तौड़ की रानी करमवती पे, चित्तौड़ की रानी करमवती पे जब भारी संकट आया था, गुजरात के राजा बहादुर शाह ने अपना रोब जमाया था। ओ, भीड़ पड़ी जब रानी ने हुमायूं भाई बनाया था। रानी सम्राट मदद को आया था, सम्राट मदद को आया था। रक्षा सूत्र बन जा लोगो, रक्षा सूत्र बन जा लोगो। कच्चे धागे का तार अड़े, और भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार, भारत भूमि खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। सजनो, आखरी कली में कवि नै निचोड़ कर दिया। तीन कली एक तरफ, आखरी कली एक तरफ। आखरी कली में न्यू लिख दिया के हे मेरे परमात्मा, परमात्मा तै निवेदन कर रहा है के परमात्मा, और कुछ करिए ना करिए, किसे नै धन दिए मत दिए, पर यो काम जरूर कर दिए। कौन सा काम? जे आपके भी दिल नै छू ज्या अर बढ़िया लागे तो सुनने के बाद ताली जरूर बजाणा। के लिखा आखिरी बात में, कैसे? थम गए, थम गए। हे, हे मेरे मालिक। रे, ओ, हो, छोरे। हे मेरे मालिक, सब बाणा के। हे मेरे मालिक, सब बाणा के। एक जरूरी भाई हो। सावन की, सावन की पूरणमासी को ना सुनी एक कलाई हो। बहू बेटी की कदर जहाँ उस कुल की कला सवाई हो। चौबीसी मगाम बड़म्बा सुध छंद की कविताई हो, सुध छंद की कविताई हो। सुखबीर सिंह की या है इच्छा, सुखबीर सिंह की या है इच्छा। जन्म मिले हर बार अड़े, भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार अड़े। भाई बहन की खातर रक्षा बंधन के त्योहार।